Temachtiani. ¿Kanin titekiti? Ixtlahuatl. Ipan noaltepe. ¿Kenin titekiti ixtlahuatl, temachtiani? ¿Tlen tikchihua? Por ejemplo, ikuak titoka tlautsin. Tiktoka tlaoli ipan mestli, hasta tiktoka ipan mestli abril, itlahkoya abril. Ompa. ¿Tlen tikchihuas achto? ¿Kenin tiprepara in Kema, achto nitokas, tlali tiktekiti. Kuali. ¿Kenin titekiti tlali? Ikan tepostekitini. ¿Tlen kichihua yehuan? Kikuechohua tlali. ¿Kon satepa? Ikuak ahsi mestli tokistli, titoka. Tlali katki chipahuak. ¿Kanin, temachtiani, tikana atl? Tikohua. ¿Kanin? Ipan se ameyalkoyoktli, kikixtia tepostekitini atl. Ijkon totech moneki tikohuaske atl. Tikohua, tejuan amo tikohua atl. Tikohua ipan ixtlahuatl. Tlen ika tikahuilia, tikatekia mili. Uan miak mili amo tikatekia, tikchia kiahuitl. ¿Ijkon moixtlahuatl de temporal? De temporal. Más o menos. Katki seki temporal huan seki kipia atl. Vaya, tikahuilia. Kema, temachtiani. ¿Akiken ompa ipan moaltepetl kipia atl itech riego? ¿Koyome tlakame, noso akiken? Mololohua tlakame. Monechikohua tlakame. Okitlapohke se ameyalkoyoktli. Ameyalkoyoktli, kema. Ajá. Huan okikohke non tepostekitini tlen kikixtia atl. Kema. ¿Kox axkan, temachtiani, ipan moaltepetl miak tlakame oj tekitin ipan ixtlahuatl, noso amo? Ahmo. Ahmo. ¿Tleka, temachtiani? ¿Tlen opanok ompa? Kinemakake intlal. ¿Tleka? Tlatsihke. ¿Huan tlen kichihuan tlaxilankale ompa? Tekitin nikan. Tekitin, kipia inkaltekipa. O tekitin ipan se kaltekipa. Miak de tlakualtin, temachtiani. Kema. ¿Kenin moita moaltepe? ¿Kenin moita moixtlahuatl? Kuali. ¿Kenin moita? ¿Kenin moita? Kenin moita, moita kuali. Xinechili. Moita kuali, xoxoktik, verde. Miak xoxoktik. Kema. ¿Miak kuakme noso? Ouijki. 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 ¿Tlen tepeme kiyehualohua moaltepe? Noaltepe kiyehualohua. Nikan ipan noaltepe, nikan Santa María Zacatepec. Kema. Kiyehualohua altepetl Huejotzingo, San Miguel Papaxtla. San Miguel Papaxtla. Cuanalá. Cuanalá. San Lucas Nextetelco. San Lucas Nextetelco. ¿Tlen kijtosneki Nextetelco? Es una ladera. El pueblo está sobre una ladera. Sobre una ladera. ¿Ipan moaltepetl San Lucas tlen? Kiyehualohua San Mateo Ozolco, San Nicolás. ¿De los Ranchos? San Nicolás de los Ranchos, Calpan, huan Atexcac. Atexcac, ¿tlen kijtosneki? Atexcac, bueno, Atexcac viene de atl, aguateca, kema, que vierten agua, porque ellos sacan agua de una barranca. Kikixtia atl ipan se atlaktli. ¿Katlen itech non altepeme, temachtiani, kipia okachi miak xiuitl? Noaltepe. ¿Cuál es, Calpan? San Lucas. San Lucas Atzala. No tichantia Calpan. Yehuan no omomakixtijke itech Atlántida. Ika non tehuantin masehualtlakame huitsen itech Atlántida, kema, temachtiani. Tlamachilistli tolteka, satepa. Nochtin, nochtin, nochtin tlakame omomakixtijke itech Atlántida. Nochtin masehualtlakame, toltecas, aztecas, mayas, zapotecas. Nochtin omomakixtijke. Amo nochtin omike. Olmecas ouijki, kema, kema, temachtiani. Olmecas motoka, tlen amo omike ipan Atlántida. Ajá. Tlen amo omike, kema. Aki tlen amo omike. Huan satepa, seki olmekatlakame. Okimamanke oksepa Machihualtepetl. Ompa kema. Huei Machihualtepetl, ¿no? Kema. Itech olmecas. Ajá. Tlasokamati miak, temachtiani.